Banya kali bapa bicara ana muda musti maju, usaha, musti karja karas. Lagu lama bapa manyanyi di baliho, lagu baru bapa pasang di medsos. Bicara maju dari dolo, mar asal bisa adil dolo. Itu ana-ana Maluku su banya yang hebat bapa, su banya yang buktikan deng prestasi. Banya lari kaluar karna bapa seng fasilitasi, seng apresiasi. Dong rasa sandiri karna memang dong berjuang sandiri. Nanti kalo su berhasil, bapa bilang dia ana negeri, itu karna bapa bantu deng mani. Bapa bicara musik mar seng bisa apresiasi musisi. Bicara DNA musik mar yang berangkat keluarga sandiri. Bicara beasiswa ada, tapi sodara yang dapa. Bicara membangun usaha rakyat mar usaha pejabat yang bapa tanda tangani. Bicara ekonomi kreatif mar raksasa Jakarta yang bapa izinkan pono di kota ini. Bicara membangun infrastruktur mar kota seng teratur, jalang balobang, lampu mera seng sampe 10. Bicara kebersihan, mar bapa pung kumpulan jua jaga buang sampa dar oto di jalang-jalang. La jang mara kalo ana-ana mara, lari ka laeng tampa. Sapa yang mo tetap di balakang? Katong ini kan katang, satu nai banya hantam. La sapa yang mo tinggal dapa randam deng model hidop macam sakarang? Bapa bicara soal teknologi, mar internet gratis saja saki-saki. Bicara pariwisata, mar WC yang layak sa susah. Seng ada penjaga, seng ada fasilitas, akses jalang masi ancor, pelayanan masi buruk. Lalu turis sapa yang mampu tahang? Bapa mo tunggu sampe kapan? Masi tetap main drama? Mo sampe episode berapa? Mo tunggu sampe samua pemuda hebat itu lari kas tinggal daerah? Sampe samua sumpa bapa? Sampe samua mati dolo ka? Sampe kapan bapa mo biking acara siluman, acara sulap, acara tiba-tiba yang cuma par kebutuhan dokumentasi deng laporan? Sampe kapan bapa mo kas biar generasi pung talenta jadi basi deng keadaan, deng usia, deng bapa pung korupsi, deng bapa pung janji? Ini mo sambut teknologi 4.0, Pa. Mar pendidikan masi 2.0. Listrik balom samua kampung rasa, bagimana internet? Skola banya seng ada, cuma walang. Guru mana? Banya relawan, bahkan ada polisi, pendeta, rela berjuang jauh deng abdikan dong pung hidop cuma par mo mengajar di gunung-gunung deng pesisir. Mo sampe kapan bapa cuek? Kolaborasi jua. Kalo seng ada, adakan. Kalo seng bisa, usahakan. Kalo seng mampu, mampukan. Kalo alasan regulasi pusat, biking kebijakan. Musti barubah, bosan e hidop cuma di tampa sa. Kartope sa seng perna jatu cuma di satu tampa. Bakira jua.